एडिटर के बाइक निकल के अभी वीडियो बनाय जाय बर। कालीच नाने हम डेढ़ दो लाख के लेके बाइक ला। सामने ये सब पीछे रे। रहन, चलत हे अभी काम। हमार जाने माने अशोक मिस्त्री, अशोक मिस्त्री। ये सहेली बने रहिथे, लड़की आत हे। ये हरे तानिया निर्मल, का दिखला तासु। मोर नाम तो तासु हे। हाँ, हम मालूम है, तेरे बाप को मत सिखा, चल। खवा रे भाई, हमला कोई गुल्फी नहीं खवात हे, दिलेर वार के बाजार होके। ए हीरो हरे। अरे, ये पिक्चर के हीरो हरे, जानता नहीं। तो वो खिलाता मैं। गुल्फी खवाओ भाई, कोई ना। तगड़ा वाला। बाजार में एकदम माने आदमी बिल्कुल शनिचर के पधार देथे। ये शनिचर के पधार देथे, हम मन का। भले एको दिन नहीं दिखे साले हम मन सीन, ये शनिचर के पधार देथे। ये भी हे ओइसने। एकदम भले एको दिन मत दिखे, लेकिन अबे अऊ पूरा एकदम चाट के खाथे आइसक्रीम ला। अब हम एक कन दिखथे, फिर ज्यादा खाथे खबड़ा आदमी। आइसक्रीम ला। अबे खबड़ा आदमी हरे, चाट के खाथे। हमरे गांव के बजार भारी खतरनाक वाला। अबे हाँ, एकदम चाट के खाथे। जा आगे भाई, मस्त। मोर करा आगे नया वाले। अउ ए दे हदरा ह, हदर के लेटरी सेक्टर ला। ये हरे। आज के मालिक गोकुल हरे, गोकुल खवास साहब। ये हमार जो मेन स्टूडियो के मालिक हरे, मेन स्टूडियो के। पैसा भी नहीं देते, पहचान कह रहे, तुमड़ी बोल कह रहे। तो तुमड़ी बोल के तो जाना था जी हम भी। पैसा निकालथे, गोकुल कहाँ चाहते अपना। कुल्फी दे दे, तीन ठो दे दे। जबरदस्त। उमन खाय नहीं भाई, उमन खाई ना, खाई ना। अभी मिलिस भाई, कुल्फी देख ले। इलेक्ट्रिक पूरा 100। ये हरे डायरेक्टर। नहीं, ए कोरियोग्राफर हे, डायरेक्टर हे। मस्त हे बे गाड़ी। यीशु। हीरो। तू संजय के दे। हीरो खोमेश साहू। नाक कान को हाथ दे। जे लास्ट टाइम खाही ते वो खवाही, जे लास्ट टाइम खाही ते वो खवाही रे। हीरो मीरो भाई, मैं मत बना बे भाई, दूसर बनाते हैं, मोरो भाई, मैं जमे नहीं। जे लास्ट टाइम खाही ते वो खवाही। हाँ, याद रख ले। ए दे, लेकिन सबके स्पीड बढ़ गे। अब खा के आधा कर रख के साले के यहाँ। मैं लटचट्टा टाइप के हवों, एक कन खा घलो जल्दी जरता हूँ। छोटे लाल साहू। लेकिन ऐसे फेंके जाना ना, पूरा खुल करके तो हमें यहाँ तुम भाई मन गाड़ी में हे। वहाँ दे। हाँ, दे, नवा गाड़ी में आ गया। और होंडा गाड़ी सब, उमेश गाड़ी, काकर गाड़ी हरय रे? नवा गाड़ी ले कड़ी बार। कैसे गुपेन? ए लुका जाथे साले ह। ए तो लुका का जा, जा। अरे आईफोन वाला ओ, देखे बे। ए दे, कर हरे। सब हदरा हे, यहाँ बैठे खड़े। ये खाए भर बाहे मन। बाजार में आज मन के कुछ खा था। एकदम मस्त लगा। एकदम खबड़ा टाइप में हवा ना। खबड़ा टाइप एकदम। सबसे ज्यादा वही हरे करिया वाले ह। वही हे खबड़ा बहुत ज्यादा। चल बोल तो। तो बहुत खबड़ा हे ना। खा खा के एकर पेट निकल गे भाई, वो देखो ये दे। जिन जिन ला एकदम बड़े पेट हो गए। जेला गुपचुप खाना रहिथे, ए में आऊँ। जेला के इस फोन में हमन गुपचुप खा रहे ता आथे हैं। ए हदरा हे, एक ठन उपराहा मांग के खैसऊ। वो बाटा है। एदे माहू गुपचुप खाना रहिथे। गुपचुप खाते रहो। ये केला चड्डा ले ले भाई, ते मन नीचे हुए दे। मन चड्डा लेथे ना अभी, चड्डा। पूछना कहती क्या, ठीक है? 160, माता बैठा देखा तो बस।